Laithai ni, July 11. Tuni a ding Lai Siangtho mun, Amos a lian 5, a neu 1 pan 6, a neu 10 pan 14. Topa zong un, tua hileh na nungta ding uh hi. Amos a lian 5, a neu 6. Khris sungah nuntakna. Innkuan khat i tapa sanggampa ahi Taila tawh kithuzak loh a sawt khitin, ama kihalna vui koihna ci-in guh vui bung khat kipuak hi. Tua pen kum 20 le kum nih a pha pan guih theih kham theih valzat khakna pan a si hileh kilawm hi. Taila pen kum tam simsim, tua zong sat hoih lohna sungah a awkna nunggu tawh buai-in thugin a lo zong sem kha hi. Ahi zongin tua thuzaksakna a om ma-in Taila pen guih theih kham theih kidek ding panpihna inn ah om a, pattah thusinna zong zo-in siang khin hi. Tua leh vaisaite in Taila pen nungta lai cih theikhia uh hi. Zatui valzatin a si khangno khat tawh a kitheikhial ahi hi. A tawpna ah innkuante tawh kimu-in tua a sipa thu a gen kawmun Taila in, tua pen kei zong ahi kha thei lua, ci hi. Hun khat lai-in Israel mite nungta pha mahmah kim lai a sihna thu uh za kha hi. Tamlawh la khat sungah Amos in Pasian a lehdo Israelte tungah hih bangin gen hi: Nungak Israel puk khin a, thokik ngei nawn lo ding hi, ci hi. Hih kammalte in a lungsim uh a sukkhak ding kilawm hi. Amaute si khin mah uh hiam? Ahi zongin Amos in Pasian kiang pan hih hehnepna kammalte gensak hi. Kei hong zong un, tua hileh na nungta ding uh hi, ci-a thuman gamtat ding hanciam un. Topa vanglian Pasian in note hong ompih ding hi, ci hi. Israel mite in Pasian a lehdo manun tua mawhna in sih ding dinmun tunta leh ama lamah kihei-in a nungta dingin Pasian in amaute zawnzawn lai hi. I mawhna tawh i kinuai laitak tuate pulakin eite hong itin hong maisakpa tungah tunpih ni. Pasian in itna tawh sihna pan nuntakna ah hong kalsuanpih hi. Pasian lehdona in sihna lamah hong bangci tunpih hiam? Topa tungah pulak ding bang nei na hiam? Itna Pasian aw, mawhna pan kihei-in nang sungah nuntakna ka neih theih nangin hong huh in. Amen.